Lari. Aduh, banyak, banyak. Ini rumah kita, Kak, ya? Iya. Yang banyak mati itu belok dan kucing, kelinci. Pas yang ada WC kan? Itu kelinci kan, sapi. Oh, api ini dari arah WC nih, Kak? WC nih. Nah, nyiram sini. Ini kan ada kelang rumah situ. Iya. Dapurnyo sebelah mano WC? Di ini, no, di tengah WC ini. Nah, ini, itu yang ketiga. Itu. Dari inilah, nah, balkon tiga. Rumahnyo, Yuk, rumahnyo, Yuk. Lagi lari lagi ayunya. Ini rumah Ayuk yang di sini, di depan ini. Biso idup lagi tuh. Gas itu yang meledak. Oh, gas itu meledak, baru dia ini. Kami lah duduk di sini, no. Buat entok. Apinyo nyamber lagi? Nyamber lagi, setelah nyamber lagi itu turun wong yang mati api itu. Nah, Ayuk pas kejadian mak mano? Itu yang kecik kan asal mula api tu, dak nyangko bakalan besak tu. Ini be dak nyangko bakalan nak keno. Tibo-tibo tu dak tahu nak menoleh ke belakang itu, lah api galo belakang ini. Jadi ibadah terganggu, Yuk, ya? Iyo. Mak mano nak puasa? Ingatan masih ado, Yuk. Ingat ke ini. Ini anak-anak, suami sehat? Nah, aku ada laki-laki, cuman anak cucung kan, untung be dia dak katek di sini, dia berangkat. Yang berini. Begawe, Yuk. Iya. Jadi tinggal Ayuk di sini. Tinggal aku dewean. Itu. Itu. Lagi. Sini. Apa? Assalamualaikum. Aku cari cucung aku. Balik. Nah, balik tu apo, ponakan aku tahu. Ya aku kalau dia jago dak ngejar cucung kan berantem dia kan. Cak apo dia keluar. Keluar dah. Paling lagi genteng geruntung kan. Nah, jadi wong belas anu nyiram banyu. Yang rumah belas anu. Samping sini. Yang samping kan? Ke rumah. Nah, kelang sikok aku nih di rumah itu. Kelang sikok rumah. Belakang rumah. Nah, di belakang. Itu kan sini depan. Jadi jengok-jengok kapan mantu aku nak keluar. Bukan, itu ada yang meledak. Tabung gas. Masak pempek dia tu. Aku nyangkut perco. Tabung gas. Api sedo, meledak. Ditinggalkenyo. Dio asik, asik nonton TV. Ada yang masak, ditinggalkenyo. Tinggalkenyo nonton TV. Meledak itu bunyi. Meledak gasnyo. Mak itu. Yang itu dia kan, yang tuan rumah tu. Nah, setelah itu dia belari, dikejar oleh anakku ini. "Ngapa kau belari?" Ujinyo, "Ai ke darat," ujinyo. "Mutung galo rumah," ujinyo itu. Sebutan dia tu kan, langsung belari. Lah. Pas rusun. Kami jengok api lah ke sana ke sini. Dak pacak lagi kami nak ngerebut barang aku lagi, dak pacak. Jadi Ibu langsung belari? Iya, mana aja anak aku, Mak. Ada Mak teganggang dan bilang, "Mak, keluar." Waktu kejadian. Ini anak aku dua ini. Aku malah ini. Ininya. Aku suruh pergi. Paksaan dia nak ngerebut barang-barang tadi. Idak ke perbuatan lagi, api sudah ngombol. Selamat galo tapi, Bu, ya? Yo, selamat galo. Yang uwongnya, kalau barangnya habis. Barangnya habis, barang bae. Selamat uwong dulu. Ya cuma baju di badan itulah maki. Iya. Jajak ko untung ada anak tadi nyuruh keluar anak tu temang angat jadi api kami tu. Jadi itu dak katek ke mbek. Berobok ndak mbek kursinyo ndak tembe. Duit malahan kamu. Duit 5 juta dalam lepitan. Hangus. Iya, lupa ngambek ini. Lupa ngambeknya. Sekarang Ibu ini di rumah siapa? Tumpang, tuan rumah ini. Yang tuan rumah ini numpang. Masih keluarga, Kak? Hah? Nyewa. Orang lain, orang baik. Baik. Nyewa atau gratis? Nyewa. Ini. Idak, tumpangnya bae. Tumpang dulu sementaro ni. Tumpang. Lagi man belum dibangun, lah ini nyewa enggak lah. Ini tumpangnya bae gitu kan. Yalah, yang selama ini sebelum bangun itu kan. Masih kuat puaso, Bu? Ya, kadang ya kita kadang panik tu, tak pikir. Tak puaso kan? Masih stres, Dik. Iya, masih berentet. Ini baraknyo kalau mandang ke rumah situ. Trauma, Dik. Masih melamun ke mak manolah? Tidur rumah, rumah cin, tak tidur jugo. Masih ingat rumah dewek situ. Biar buruk-buruk rumah dewek. Bayang rumah yang ini ngelamun. Tahu ini mak mano, Bu, manfaatnyo yang dirasakan? Membantu dak posko ini? Jadilah. Ada sih banyak lah. Tapi belum ada ibaratnya. Sudah meringanke beban lah istilahnya kan. Iya, kalau soal untuk makan dikit-dikit. Nah, istirahat. Kalau dak tahu lah belum ada. Kan. Mak mano untuk rencano ke depan Lebaran, Bu? Terpaksa lah numpang dulu, numpang anak. Yo, paling-paling ke mana cak anak. Untuk sementaro mak ini dulu. Kayak janak balik ke rumah aku dulu, nyo kita sama-sama yo. Balik ke mana, Bu? Ado dulu cak ado anak. Yang di darat tu sudah mutung habis rumahnyo tu. Balik ke rumah maknyo. Tapi sementara ini sini dulu. Sementara sini dulu. Bantuan ini kepada masyarakat ini mak mano prosedurnyo? Bantuan yang kami terima, kami tampung begitu banyak, kami bagike, kami kumpulkan bersama RT, ibu-ibu RT dan dari pihak kelurahan, rekan-rekan saya. Terus kami kumpulkan, kami dengan tim Tagana juga, kami bagikan per KK yang berapa KK yang kena. Berarti itu didata dulu? Didata dulu, kan datanya ada dari awal. Untuk proses pembagian mak mano, apo berjalan lancar? Berjalan lancar, alhamdulillah berjalan lancar karena dibantu juga dengan rekan-rekan kelurahan, tim Tagana dan ibu-ibu RT. Untuk stok bantuan mak mano, Bu? Alhamdulillah stok bantuan yang kami terima lebih dari yang diinginkan. Cukup banyak. Dan cukup banyak. Nah, ini kan karena Ramadan berarti tetap terus membantu para korban ya, Bu, ya? Tetap kami ada di sini terus sampai malam. 24 jam berarti? Insya Allah sampai 24 jam.